الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللہ رب العزت کرا من دعا عزیزاں، اللہ رب العزت مئے شمئے نیکیں اعمالاں قبول بکاں، مارا مزید توفیق بداں۔ اللہ رب العزت شکر گزاریں کہ مارا توفیق داتگے اے مبارکیں دیوانانی جوڑ کنگے، و ادارۃ الاوقاف السنیہ ہم ما شکر گزاریں کہ مارا تصریح داتگے کہ مبارکیں دیوان ما اللہ رب العزت لوگا جوڑ بکنیں۔ عزیزاں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا کہ اجتنبوا السبع الموبقات، ہپت چیزاں کہ مردماں تباہ و برباد کنا، اشاں چی ببچے، اے ہپتیں چیزاں چی ببچے۔ سجینا چہ پیسر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کتا کہ الإشراك بالله۔ سجینا چہ پیسر شرک بابت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا کہ اللہ رب العزت گوما کس شریدار مکنے، کس عبادت اللہ رب العزت گوما مکنے۔ اللہ رب العزت فرمائتا قرآن توکا، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، کہ اللہ رب العزت شرکا بہ معاف نکا، نبخشی کسا کہ اللہ رب العزت گوما شرک کا، و شرکا بید، شرکا سوا دگہ سجی گناہ بخشی اگا بلوٹی۔ کہ إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار، کہ ہر یک کہ اللہ رب العزت گوما شرک کاں، اللہ رب العزت جنت ای سرا حرام کتا و ای جاگہ جہنمے و ای کس مدد کنوک نیستے۔ وما للظالمين من أنصار۔ و اشیا چہ رند رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، والسحر، بزاں سحرا چی ہم ببچے۔ سحر کنگ عزیزاں، ساحرانی کرا روگ، دگرا سحر کنگ واسطہ، یا وتی سحرا ساحر کرا روگ، تو شئی منا سحر کت کہ منی سحرا پب بکاں، ادرو کفران۔ کیا گوشتا؟ اللہ رب العزت گوشتا، فلا تكفر۔ وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر۔ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا، ہر یک ایشان کرا رو، اے شیاطینان کرا روتے، اور جستے کن و یقین کن ان گپ سرا، بزاں ایا کفرے کو ہما چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرا نازل بتا۔ بزاں قرآن سرا تو کفرے کو۔ و سیمی چیز ہمیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کتا وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، ہما جان کشگ کہ ای کشگ اللہ رب العزت حرام کتا، بے انصاف، بے حق۔ ای ہم یک کبیرہ چی، بلاہیں کبیرہ چی یک کبیرہ۔ و ای مرچگی میں دیوانے انشاءاللہ۔ اشیا چہ رند رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا، وأكل الربا، سود ورگ۔ و انشاءاللہ میں دیمی دیوان بیتے مبارکیں جاگہ۔ وأكل مال اليتيم، یتیم مال ورگ پہ ظلم، ای ہم یک کبیرہ۔ والتولي يوم الزحف، میدان توکا دشمن تی دیمائیں، تو واپس پشتا روے، تچے میدان چے، ای یک مزنیں گناہ چے یک گناہے۔ وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات۔ مؤمنیں جنین تو بد گوشے، بے برہان و بے دلیل تو آیا بد گوشے، ای یک بلاہیں گناہے۔ مرچگیں دیوان میں نفس بارہ آئیں، ہما جان کشگ بارہ آئیں کہ بر ای جان کشگ حرام اللہ رب العزت کتا و تو رو کشے بے حقا۔ ای مرچگیں دیوانے۔ اشیا چی پیسر موشا عزیزاں ما بیان کناں کہ پنچ چیزاں ہمشا کہ ضروریات الخمس گوشنتے، اشا ما بزانے، ای چیزا پیسر۔ پنچ چیزاں میں دینا گوشتا کہ اشانی حفاظتا ما بکنیں۔ احکام اتکا اشانی واسطہ۔ سجین چہ پیسر پنچیں چیزاں چہ حفظ النفس، حفظ الدین، عفواً، سجین چہ پیسر حفظ الدین، دین حفاظت کنگ واسطہ اللہ رب العزت جہاد مقرر کتا۔ اشیا چہ رند نفس، جان حفاظت کنگ واسطہ۔ اشی واسطہ اللہ رب العزت قصاص مقرر کتا، ہر یکے یکے کشی، اش بدلہ یکے کشگ بیتے۔ سیمی، حفظ العرض، عزت و غیرت حفاظت کنگ واسطہ۔ و ایشی واسطہ اللہ رب العزت مقرر کتا قذف، حد القذف والزنا۔ ہمیں کہ مؤمنہ بد گوشاں، اشاں یک سزائے ہستیں، و زنا سزائیں کہ عزت و غیرت مردمانی محفوظ ببی۔ اشیا چہ رند حفظ العقل، کہ عقل حفاظت کنگ واسطہ، اشی واسطہ ہمیں نشہ سزایاں، شراب ورگے حد استیں دین توکا، اے مقرر بیتا شرع توکا۔ و آخری حفظ المال، کہ مال حفاظت کنگ بیتیں، اشی واسطہ مقرر بیتا شریعت توکا دزی حد، دزی سزا۔ مرچگیں نفس باریا با حرمتیں سائے، اے سائے گرگ اللہ رب العزت حرام کتا، یکے بگپتے بے حقا۔ قرآن توکا چی ہا اش باریا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وتی سنت چی وشتا اش باریا؟ اے چیز وجہ چی ایں کہ ہر جاگہ ما اشکنیں پلاں جاگہ یکے یکے کشتا، پلاں جاگہ یکے یکے کشتا، پلاں جاگہ انچو مسلمان مرتا؟ اے چیز وجہ ہوں لہتے بیان کنیں ما۔ لہتے علاج انشاءاللہ فائدہ مند باں۔ و شاچران اسلام توکا غیرت بارے بیان کنیں انشاءاللہ۔ و بلوچ عزیزاں، شما انچو زانے کہ بلوچ عزت و غیرت مثال جنگ بی سجیں قومن توکا۔ اللہ رب العزت اے صفتا گیش بکن بلوچن توکا۔ بگشے آمین۔ اللہ رب العزت فرمائتا، ولا، اشی پیسر اللہ رب العزت فرمائتا کہ قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم۔ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو مردم ہم تو بیائے۔ من بیان کناں چی اللہ رب العزت شم سرا حرام مقرر داتا۔ ألا تشركوا به شيئا، کہ آئی گما کس شریدار مکنے۔ وبالوالدين إحسانا، و مات پت گما نیکی بکنے، شری سرا پیش بیائے۔ ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، تنگ دستی ترسا وتی چکا مکشے۔ نحن نرزقكم وإياهم۔ اللہ رب العزت کہ ما شمار او آہاں درستاں روزی من دیاں۔ ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن۔ بے حیائی نزیک ءَ میائے۔ و اشیا چران، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق۔ با حرمتیں جانا مگرے، ہمیں جان گرگ اللہ رب العزت حرام کتا کہ مؤمن جانے۔ اے جان گرگ اللہ رب العزت حرام کتا، اشیا مگرے بے حقا۔ ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون۔ اے چیزے حکم اللہ رب العزت داتا کہ تا ما سوچ بکنے، بسمجھیں۔ اللہ رب العزت عزیزاں فرمائتا قرآن توکا کہ ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق۔ اے جانا مگرے کہ اشی کشگ، اشی گرگ اللہ رب العزت حرام کتا بے انصافا۔ ما انشاءاللہ بیان کنیں ہوں کجام جان گرگ جائز انت و کے جانا، کے بزاں کشیت انت۔ ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل۔ ہر یکے پہ ظلم حالت کشگ بی، ای ولیاں، ای مردماں ما یک حقے داتا کہ جان گرگ بدل ایشی پہ ظلم کشگ بیتا، ایشی مردماں بدل برسی، ای مٹ برسی کہ دگہ کے کشگ بی۔ اگاں لوٹاں دیا لوٹاں، ای ہون بدلا لوٹاں، آئیں اے چیز ہم دیگ بی بیتیں۔ یا لوٹاں پہ اللہ خدا ناما معاف کننت، بخشنت ہمے قاتل ءَ، ایوانی حق ایں۔ فلا تسرف في القتل۔ قرائت حمزہ و کسائی ءَ، اے قراء ءَ، اے آیت فلا يسرف بدلا تسرف بزاں، ہمیشی ءَ گوشاں کہ ہمے وارث ءَ گوشاں کہ تو اسراف مکن، زیادتی مکن گڑا۔ إنه كان منصورا، و اللہ رب العزت بید ایشاں، بے شک ایشاں مدد دنت۔ اللہ رب العزت عزیزاں فرمائتا، قرآن توکا ذکر کتا کہ ہر یک، یک جانے، یک مردمے کشی، یک مؤمنے کشی، ایشی سزا چی ایں؟ اللہ رب العزت فرمائتا، ومن يقتل مؤمنا متعمدا، ہر یک یکی زور کشی، فجزاؤه، اش بکنے عزیزاں، آئی سزا ایں جہنم، خالدا فيها، جہنم توکا خالد ایں۔ وغضب الله عليه، اولی جہنم ایں، دومی وغضب الله عليه، اللہ رب العزت آئی سرا سخت ناراض بیتے، سخت زہر بی آئی سرا۔ ولعنه، اللہ رب العزت لعنت دنتے۔ اللہ لعنت توکا بی، بزر جنتا چی محروم بی، جنتا چی دیر بی، جنتا چی گلینگ بی۔ اے یک مؤمن یکی زور بکشی، ہاں۔ وأعد له عذابا عظيما، آئی واسطہ عظیمیں عذابے اللہ رب العزت جوڑ کتا۔ اے یک ساہے کشی، یک مؤمنے۔ گڑا باز مردماں، اللہ سجیں مسلماناں ہدایت بداں، ہچ مسلمانے ساہے عزت نے آئی کرا۔ آ کجا رویں آیتاں چے، کجا رویں حدیثاں چے؟ ہاں، چونکہ بلوچ گوشاں اللہ ملک دعا، سجیں جہان اللہ گیں، ہمیں حقیں گپیں۔ سجی مخلوقات اللہ رب العزت ء داں۔ اے گڑا کجا رواں قیامت روچا؟ عزیزاں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث ذکر کنگا پیسر مؤمنان صفت ہم ذکر کنے کہ اللہ رب العزت قرآن ذکر کتگاں۔ سورت فرقان توکا اللہ رب العزت عباد الرحمن ذکر کتا، ہمیں صفت کہ مؤمن ہمیں طریقہ ببا، مارا حال دات کہ مؤمنان صفت چشیں، بزاں ما ہنچو ببیں ہوں۔ ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، کہ مؤمن با حرمت جان، ہمیں جان کہ گرگ اللہ رب العزت حرام کتا، اشیا بے نگرانتے، بے حقا نگرانتے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث۔ مؤمن مسلمان جان گرگ بی، ہاو گرگ بی، مردم کشگ بی، کشگ بی۔ کدی کشگ بی؟ سے حالتا۔ اولی حالت الثيب الزاني، ہر یکیا سیر کتا و زنا بکن۔ سیر کتگینی بی یا پیسرا سیر کتا، زنا بکن، اے کشگ بی، رجم کنگ بی۔ والنفس بالنفس، یک یکی کشی، کشگ بی۔ والتارك لدينه والمفارق لجماعته، ہر یکی وتی دینا بدل کن، وتی مردما لدا، اے ہم کشگ بیتے۔ کے کشتے؟ حاکم کشتے، ملک حاکم کشتے۔ ہر یکی اے احکاماں وتی دست سرا طبق کنتے، یکی کشی آرو کشیتے، شما اللہ دین، اللہ دینی نہیں، چو لیبی بیتیں دنیا۔ ہر یکی سلاح چست کن، بیر گرگ واسطہ، اے چو لیبی بیتیں۔ مئے دین اے چو جہل نہیں کہ چو مردم بے قوانین بباں، بے نظام بباں دنیا توکا۔ حتی سبحان اللہ، مئے دین توکا حمام روگ آداب ہستیں۔ تے حاجت قضا کنگ آداب ہستیں۔ گڑا اے چیز آداب نبی، تے احکام نبی کہ بلاہیں ہونانی مسئلہ ہے، مسئلہ ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، عزیزاں، من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، ہر یک معاہدی کشت، آیا جنت بو نصیب نبی۔ معاہد کہیں؟ ہمیں کافرہ کہ مسلمان ملک توکا نشتگاں۔ ہمانی مئے حاکمانی و آئین درمیان یک وعدے استیں، یک وعدے استیں۔ اے معاہدہ ہر یک ایشاں بکشی، جنت بو آیا نصیب نبی۔ ومن قتل وإن ريحها ليوجد على مسيرة 40 عاما۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، جنت بو آیا چے 40 راہ، 40 سال راہائیں۔ اے جنت بو 40 سال راہائیں۔ امام ابن قیم فرمائتا، اے حدیث سرا، شی ای یک کافرے بکشی، گڑی یکے مسلمانے بکشی، ای سزا چی بیت قیامت روچا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم۔ سجی دنیا زوال ببی، سجی دنیا فنا ببی، اللہ رب العزت کرا کمترے یک مسلمانی سائے گرگا چے۔ سجی دنیا فکر، سجی دنیا چیز چرے یک مسلمان سائے برابر نیا۔ یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا۔ و مستریں وجہ ہمشے کہ انی قتل کشگ چو شنگیں، اللہ رب العزت ترس کم نہیں عزیزاں۔ مردمان توکا ای چیز نیست کہ ای سزائیں مسلمان سائے گرگے۔ اگر ای چیز ببی، یکی بزان کہ اللہ رب العزت لعنت و غضب و جہنم ای واسطہ ہیں، گڑا ای کارا بہ نہ کن۔ و دگہ سبب نشہ، نشہ توکا مردم بی عقل دارے۔ ما انچو شروعات گو کہ دین اتکا عقل حفاظت کنگا ہم، حفاظت کنگو واسطہ۔ بے عقلی مردم ہرچ گناہی بیتیں کنتے۔ گڑا ہر یکی دست ء ہستیں جاگہی ء چے، بازار ء چے، نشہ ء دیر بکاں، نیست نابود بکاں، ہمیں مردم ء کہ نشہ بہا کناں، اے کار ء بکاں۔ بارے چچو ساہ بچارینی ہمیں مردم۔ و غیرت حدیث منگو ذکر کناں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم واب حقیقتا وحی ء۔ صحابہاں گوں منشتے، اسی کو من دیتا وابا بزاں جنت کو یک قصرے۔ اے قصر کرا جنین دزماز گرگا بیتا۔ شما جست کو تے قصر کئی کے؟ گڑا من جواب رستا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا کہ عمر بن خطاب قصر ہے۔ شی من عمر غیرت یاد بیتا، گڑا من واپس شتگاں۔ عمر غیرت یاد بیتا، من واپس شتگاں۔ گڑا سجین اچ پیسر مردم غیرت ببی دین سرا، حرام توکا مرو، حلال سرا ببی۔ اللہ رب العزت سجیں مسلمانانی سایہ حفاظتہ بکاں، سجیں مسلمانانی سایہ حفاظتہ بکاں، سجیں مسلمانانی ملک سبز و آباد بکاں۔ هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.